Цар тахан кхо сахьат яр цхьа сход е, шоай по расписанию моттиг яр цар. Цхьа тайпара отменить яр цар из. Шоай дӀабехаш, хьабехаш моттиг лелхаеш, лараеш, цхьа моттиг ма хинна из вац, отменить яр хӀама ду цар. ТӀаккха вай юртара, вай хьастагӀа я сход фий, вай мнение фий гӀулакха, вай фу яхар. Вай дувцар малагӀа да, иштта вай мнение да ала, цу гӀулакха, иштта хьадийхача дӀа ухар, бара гӀулакх язйи шоана, цу гӀулакха шийна ховргдола да хӀама объяснить де шоана. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Амин. Дийнахьа, 9 сентября, дай Ӏалам Ивлови Рамчу хаттар цунга, лаьтта Ӏалуш дий вай, дам телевизор, пожалуйста, всё. Цхьа хӀама дац, яц цо. ПТО цига йодаш, интернете боагӀаш блогераш, цар кхестадо из деррига, оапаш бувц цар, иштта хьалхашка дийзар, и тӀаккха 26 числа Кадыров хьавена, цар кулг язъяь, соглашение подписать яр. Ер я вай паччахьалкхе, Ингушетия, ер я вай паччахьалкхе. В 2009 году, в 2009 году Кадыровзеи Евкуровзеи подписать даь закон да о муниципальных образованиях. И доазув иштта Ӏадиллад цар, цу ши кӀонахчо доазув Ӏадиллад, вол ал да, гой шоана, иштта. Ӏадиллад цар и доазув. ХӀирашцани Ӏадиллад доазув иштта. Нохчашцани Ӏадиллад вол доазув. ЦӀи дар да, да? А, ер да из, да. Всё, да. ЦӀи дар хьазуц давай. ТӀаккха нохчаша февраль бутт, хӀанз точно дата дагадоагӀац сона, начало февраля 2009 года шоай доазув Ӏадиллад нохчаша. Нохчаша Ӏадиллад доазув. ТӀаккха цхьа кӀира даьлча мара вай, цар Ӏадилла доазув дий, вай раьза долаш, вай закон подписать даьд, РЗ номер 5 яхаш да закон об установлении. То есть цар хьалха Ӏадиллад из доазув, вай дилла дац хьалха. ХӀанз Евкуровза ма яхий, вай царга лаьтта лочкъадаьд аьнна. Цар Ӏадилла доазув, цхьа кӀира даьлча мара вай парламентаца принять ма яьннаяц закон. Всё, 2009 год, шоана дагадоагӀаш да из. ТӀаккха в 2009 году цу хана председатель правительства Путин подписал распоряжение о создании федерального государственного заповедника Эрзий. Улят выделить я 30 тысяч, 33 тысячи гектаров заповедник, хьая Путин с 2009 году. То есть нохчий раьза болаш, нохчий хьамян дац, оаш лочкъадаьд, лаьтта лочкъадаьд шоана, Путинга хьамян дац, всё, айла из. В 12-м году Ингушетия приняла там закон, тоже утвердила эту границу в 12-м году. Цул тӀехьа цхьа хӀама хиннад цу ши кӀонах, ийгӀа ва ши кӀонах. ИйгӀа, Кадыровза из эгӀазваь конституци, Карабулаке кхаччалца лаьтта, вай лаьтта, шоай конституце дӀаяздаьд, нохчий лаьтта я. Царна шинне фу хиннад сона хац, но иштта хиннад-кх из. ТӀаккха Евкуров, цунна эгӀазваь, Кадырова, 20 апреля 2013 года съезд ингушского народа. Хиннай, хиннай, если хиннадий шоана, саг хиннадий? Хиннай, а? Резолюци дагадоагӀий цу съезда? Цу резолюце съезд вынес решение, что вот эта граница 2009 года меняться не должна. Иштта дарий из резолюци? Да. Полностью. Да, из председатель волаш, Евкуров председатель волаш. Цо яьхад, всё, Евкуров яьхад, метр дӀалургдац вай. Яьннадий? И вот пхи шу даьлча, 26 сентября мы узнаём, что вот эту землю, вот красное вот это большое, 24 400 гектаров, вот этот кусочек 1450 и 6700 гектаров лаьтта цӀадаьккхар вай уже. 6000? 6700 гектаров. Да, да, да. Ну, нохчий дӀаденна да. ДӀадаьккха дац, вай дӀаденна, вай дӀаденна, да. Да, вай хержа дӀаоттаваь, вай мехка даз подписать, дӀаденна да-кх цу тӀа. Нельзя вай хьадаьккха дац. Где-то 30 тысяч, ну, 30, да. Около 33 тысяч гектаров. То есть это 9% нашей территории. 9% территории есть. Мало, да, да. Да. В России 6 человек на квадратный километр плотность населения. 6 человек. В Ингушетии 180 человек ещё на квадратный километр плотность. После Москвы и Питера третье место мы занимаем. Но в Москве, Питере нах квартираш бахьий, бахьий, а вай одноэтажники ноль, да. Поэтому мы, считайте, на первом месте в России среди регионов, кто живёт в одноэтажных. Да, долаш яхьий, ер лаьтта вайгара нохчий, вайгара хьадаьккха, нохчий дӀаденна да ер лаьтта. Нохчий 17 300 гектаров лаьтта да цар. У них плотность населения 80 человек на квадратный метр. То есть меньше в два раза, чем у нас, да? Плюс в 91-м году вай царна дӀакъоасташ хана Наурский, Шелковской район царна йисар. Вай вообще хьоаяь яц уж даже районаш. А это 5000 квадратных километров да шоана. А в Ингушетии 3600 мара яц шоана тахан. А царна ши район 5000 квадратных километров. Вай хьоаяь яц район. Хотя из ши район в 57-м году хьалуш хана, каьхат да яздаьд, написано: «Для расселения чеченцев и ингушей». Яздаьд каьхат. Постановление тогда Центральный комитет КПСС. Из каьхат долаш да. «Для расселения чеченцев и ингушей». Но в 91 году царна дисар из лаьтта. Цудухьа вайца хьоадаь дац из лаьтта. Но тахан уже 27 шу даьлча, бубанг уж уже. Ер лаьтта фу да яхаш, къамаьл де бубанг уж. То есть уже вай хьоадаь долча, оно, ну, видно, вай эсала кхийттад царна тахан, и дийнал вай доацаш кхийттад. Это ховргда, да, да. Да. Вот, цудухьа ер дӀадоладеш хана, ер дӀадоладеш хана, Конституционный суд, и ещё юртхо указ, да, когда такой документ готовится, всегда берут заключение, например, Конституционный суд должен дать заключение о законности, да, прокуратура должна дать заключение, Минюст должен дать заключение. Гагиев дал заключение, что это незаконное соглашение. Чтобы его подписать, надо было сначала референдум провести, людей оплатить. А вот тахан барин гойша адал из вӀашагӀбетташ нах референдум. Хьалха хьан я яхаш, сходиш, хьалха дӀахайта дезар наха. Закон подписать, лаьтта дӀадалача хьан нах вӀашагӀбетташ ба. Объясняют они. Вот тахан Сунжи цига ханал со Ӏийна вагӀа цига вӀашагӀкхийттар нах. Хьалха дидиш хандир, сходиш, хьан ца еш, дий, хьан уже. Еза, лаьтта еза, дӀадалача, да. Еза. Ер лаьтта фактически уже кхо бутт ба, уже нохчий, уже дӀадаьккхад ер лаьтта. Уже царна озар никъ аш хьачубала, никъ хьачубала, Ялхарой никъ хьачубала, уже лаьтта тоадеш бохкаш, уже оз таш посташ вот я шей. Уже хьан дачвалаш, ат дачвал, двадцать бакъо яц ас дачвал уже. Ер лаьтта хьан деза вайна аьлча, ер лаьтта оз Эчой, Ахки, Мережи яхаш юрташ я цига хьалха, до 44 года Цечоевы, Мержоевы, Галаевы, Кориговы, Булгучевы. Даьтта йода цу юкъе чу. Даьтта йода, оз я Даьтта, оз вай вара, иса Даьтта. Оз на нашем. Даьтта, Даьтта, Даьтта оз йола, ер уже. Так, например, цар яхар нохчий лаьтта я яхар цар. Хьан яхар цар? Орцхой нохчий ба яхар цар. Ну, дика да яхар. Ибрагим Фаргиев, бархой найц ва из, председатель Верховного суда Ингушетии. Цо ше нохчий ва яхе, значит, нохчий лаьтта да, дий? Но цо яхар ше нохчий ва. Цо яхар. Озар хьавена вий? Цечоев Беслан ва, мэр Магаса ви, Ингушетии мэр. Цо ше нохчий яхе, значит, нохчий лаьтта да-кх из, но цо яхар ше нохчий ва. Уж дийцар? Цо яхе вац. А, из яхар, вообще яхар. Да, да. 180 тысяч так ваха вот, вот сколько. 180. Цар кхаьтта-кхаьтта, е лаьтта дӀаденна дий цар? Кхаьтта дий цар? Да, да. Так цар лаьтта деций? Например, со бархо ва, тха юрт барах оз я. Хьан сога хатта ца хоатташ, гуржеш дер барах дӀаяла шу раьза хургий? Хургвац, сога хатта ца хоатташ. Хьан бакъо я? Евкуров фу бакъо я са лаьтта, са ворхӀ да ваьха лаьтта дӀатела. Аз цун лаьтта хьамаш яхий, из ваьха лаьтта цун вал ди. Дагестан вол дукхагӀа нах гонда яхаш. Тахан о юрта долаш да, мехка долаш да, мехка дакъа. Имамас дӀаарадовла деза вай аьлча, хьамадас дӀаарадовла деза вай аьлча, туркхас дӀаарадовла деза вай аьлча, бел Ӏайилла, гон Ӏайилла, дӀахо дукха дика мо Ӏадилла, мехка гӀулакха, юрта гӀулакха, юрта гӀулакха хул из, цу юрта гӀулакха аравала веза. Безразлично хила йиш яц вай. Вай барт хуле, вай барт хуле, вай любой мехкара духьал оттаргда, вай дакъа хьадоаккхаргда. Цхьа кӀезига дий, цхьа тасса ца дутий, Дала совгӀа вацар, кӀалхардус дарца кӀаьнна, ер мо да саг, цхьа мехка гӀулакха кхайка, е лаьтта гӀулакха. Тахан да Мусана, Авдиша, аз наха дика хургба дий, тахан вай е лаьтта дӀадаьккхача. А вайга митингаш, митинга ах йиш яц. Митинга ах аьнна дац вайга устаза яхаш, цхьацца къамаьлаш, положени де. Ай, хорошо. Тахан митинг яц, аз лахарца из митинг. Из мажлис я. Мажлис я из. Дунен тӀа мел волча Ӏалам саг цига хилча, боккхий нах цига хилча, кхалнах цига хилча, мохк цига хилча. Мала митинг я, мажлис я из. Шовзткъа саг вӀашагӀкхетаргва цу юкъе, оле даже долаш, саг юкъе волаш мара, дуӀан жоп лургдолаш долаш саг цу юкъе волаш мара, вайна хезадий из хьа? ТӀаккха доккха хӀама дий из, тӀаккха цӀагӀа вижа ва, кхалнах цига ара латташ хилча, цу мо долча хӀамах арадовла аьлча, арадовла деза. ВӀашагӀкхетар, вӀашагӀкхетар, стагана лаьтта дӀадаьккхар. Кто мы такие? Что мы можем сделать? Что мы можем России предложить? Мы ничего не можем предложить. Дотационные объекты. Да. Но тахан шоана бакъдар аз дукха дешаш, хьожаш ва шоана. Тахан корзагӀбаьннаб уж Путине кхаччалца. ХӀанз цу гӀалгӀаша, фу хӀанз яхар цу гӀалгӀаша? Е, ну чӀоагӀа хьалха-м ба, лелаш ба уж, любой хӀама хьадеш, вай хьайна. ХӀанз чӀоагӀа корзагӀбаьннаб. ХӀанз они не знают, что с нами сегодня делать. До такой степени корзагӀбаьннаб шоана тахан. ХӀирий корзагӀбаьннаб, нохчий корзагӀбаьннаб, администраци президента корзагӀъяьннай шоана. Тахан иштта багӀаш ба из, маьрша хьекхаш дий, иштта хӀама де деза вай цу гӀалгӀаша. Уж ма чӀоагӀа духьал баьннаб. Цудухьа тахан вай барт бе, вайна дезаш дар дий, чакхдаккха дезаш да вай тахан, потому что таких шансов у нас будет очень мало. Один выпадает 20-30 лет такой шанс. В 91 году, 2 году нам выпал шанс, мы основали Ингушетию. Вот, через 20 лет нам опять выпал шанс. Давайте сейчас распорядимся этим шансом так, чтобы это было эффективно, как бы. 20 лет, не, говорю, хотя бы, было хотя бы Бог, и Бог. Так, так, не знаю. Хорошо, а ты это... Из ва хьалха оппозице Евкуров хиннав. ХӀанз Сокол Гурхой ва «Опора Ингушетии» организаци хьачувена хиннавар цхьан хана. Но хӀанз сона ховш да, фу гӀулакх я, фу наькъа цар хьачувенар. Он был как шпион мо хьачувена саг хиннав. ШоллагӀвар Добриев Надир яхаш вар. Накировец, да. Из ва оппозиционер хьалха хиннав. ТӀаккха Лейла Арапханова яр, и Галаев Осман яхаш вар. Но уж виъ саг дӀаволавеннавар болх бе. ХӀара юрта дӀа а воалаш, сходаш еш, из каьхат нийсъяьзад, Евкуров бакъ ва, уж оппозиционераш нах бац, уж арабаьннараш нах бац, а къамаьлаш деш, уж лелаш бар. Тхо юртаца тхо нийсденнад, Мата дагӀа, Сойбархой Ахьмад а дагӀа, вах вар яй царца. Почти ваша леташ накъаьстар тхо. ТӀаккха Лейла яр из Арапханова, Лейла яр из, а, дош дац а лелар. Эхь хетар тхона тӀехьа. Я дӀаваккха тхона, я говорю, пайша. ДӀаваьлча муха гиша положи. ТӀаккха Лейла хӀанз уже лелаш яц царца. ТӀаккха Галаев Осман, селхан Галаев наькъа вӀашагӀкхийтта, цар аьннад цунга: хьа гӀулакх дац, хьо хержа вац. Хьа бокъо яц тха тайпан жоп делаш массанахьа дӀалела. Из социалка, всё. Тахан из шиъ мара вац, Дударов вай, Добриев. Добриев, всё. Уж а бейдар тахан цига. Сага ала мегаш да, нах дӀа а тӀабаха. Мехка да, да, сага да, ала да, деза. Дехаш лела. Шоай нах, шоай нах ала деза, шоай. Вот. Шоай. Ну, раьза дий хьона из лаьтта? Да, да. Да, да. Сейчас, сейчас, подожди. Раьза деций, тӀаккха вай фу деш вар хой шоана, ваха, массанахьа доазув, протокол вай составить деш. Хьал ер протокол, Сунжи яй вай составить, массанахьа ер протокол, уж вӀашагӀтея, Путина письмо язъе, дӀайоагӀаргья. Вот, протокол, вай фу де деза аьлча, хӀанз председатель, здесь два вопроса. Первое, это вот соглашение, аз йоах соглашени, что мы против этого соглашения. Раз. Второй вопрос. 30 октября 2018 года в Назрани Всемирный конгресс ингушского народа хургья. Цига, цу конгрессе, хьалха хиннаяц из мо конгресс, вай къаман, Всемирный хиннаяц. Цига хьабоагӀаш Европера нах ба, Америкера хьабоагӀаш нах ба, араб, Ӏарбий мохк цига хьабоагӀаш нах ба цига. Москва, Питер, массанахьа, нах. Вай хӀара юртара делегаташ байт бецу. Вот, цудухьа хӀанз Ӏали-Юртара кхо делегат хӀанз харжа веза вай цига. ТӀаккха хӀара тайпаца цхьа саг, ши саг вайта мег оаш. ТӀаккха муфтиятера нах ба цига. Ну, вӀашагӀкхийтта ба цига нах, да. Шо раьза дале, хӀанз из болх хьабе боккхой. Да. Ва более-менее грамотный болаш, дий? После конгресса нах цига хинна хӀама да ала, да, информация митинге хьайна лаьтта, дий, деррига из хьоахавеш, дий, кӀезига. Вай оара, хӀанз вай голосовать ма даьдий? Вай цхьа ход ма даьдий, цхьа. Цун тӀехьа болаш нах хила безаш. Не которые скажут: «Я за Евкурова», там выйдут. Вот такие люди, которые будут поддерживать нашу позицию, исходе позиции, из мо нах беза. Поэтому давайте вот, называйте фамилию, раьза дале, голосуем. Хьамадова. Кого раьза дале, кхетам болаш ва юрт Хьамадова. Сона сайна, дика, сайна дика, хетар яхар дика. Бадар, хӀанз оаш яхача яхар. Раьза дале, Хьажимурдиев Раьза. Хьамадова. Раьза. Накъшбанди турк ва, оаз Башир. Овди мурдий турк ва, Махьмуд-Хьажа вале, Баудин Мухьаммад вале, цхьа халус шина. Иштта, иштта, иштта. кхы дац шоана тахан. ХӀанз кӀалха диса вӀашагӀъеза хьожаш шоана, кхы дехьа дац вай, цундела хӀанз къахьегаш да вай. Цу юкъе из ткъаь итт саг хинна вале, нормально, денал долаш, шоай къам беза безаш. Ер кегар хургбацар шоана тахан. Ер куруз бе бацар, из ки Путинас бе бацар, саго бе бацар, да. Цундела выбораш хилча, выбораш ван веза. Дика-дика ван. А вот и. А мотт а вай, а мотт а вай, да, ал веза. Со вале, со вале, вале, бе да. Мы их всех пофамильно знаем теперь уже всех. Бюджет ха деза. Ӏали-Юрта бюджет хой шоана? А? Ай, юрт дагӀа дийш, муш кхаччо дийш. Ай, ас хьал, да? Муниципальный, в любом, вот, 50 администраций, хьалтӀаяхал деза бюджет. ХьалтӀаяхал деза. Годовой бюджет, должно написано. Пришло 10 миллионов, асфальт, озеленение, зарплата, осталось 0. Ишта бюджет хила еза, массанахьа хьалтӀе, бокъо, цар декхар да из. Хьаким вий из, юртда вий, цун декхар да из, он должен хьалтӀадала деза цун бюджет. Сайт тӀа хила деза из бюджет. Аз хаьттача, сага хац, никто не знает. Да, я, ай, из ва бехке, я вац, вай да шоана бехке дале. Хьахатта деза, хьа ахча да из. Ай, да, сагӀа да из, требуйте, да. Да. Вот юртда вий, хьона алапи доагӀий, фу доагӀа, 50 тысяч доагӀа, всё, 50 тысяч хьай хьаэца, кхыдар оставь в покое, не трогай. Это не твоё, наьха да из. Наьха да из ахча. Ишта къамаьл де деза, эхь хеташ хӀама дац. Из вайна хьатӀадилла декхар да. Бусалба нах да вай, граждане России да вай, вайнах да вай, хьатӀадилла декхар да из. Вай из дӀадахьа деза. Не надо считать, что я за тебя работу сделаю, ты за меня не должен делать. Каждый должен свою работу. Хьа дакъа латта деза, алсагу. Дакъа латта деза. Цундела вай бокъо яц шоана хӀанз ер. Саца, саца, хӀанз вот выберем щас, всё. Забывать не надо. Надо работать. Сходе а веза, хӀара шера глава администрации проводит отчёт перед населением, на что деньги, надо идти на сход. КӀезига хӀама дац, потратите время. Да. Сход хьае, аьлча, юрта, шо кӀаьжо, я сход. Вообще, почему нах шоай эр бубая? Аз, например, аз шоана миллион хьаденнадий, например. Миллион аз расписать, да, хьажал. А там миллион, я жду, а что, за данку? Всё, ноль, я тебе отдаю бумагу. Говорю, докажи, что я не так потратил. Докажи. Это не его деньги, цун собственность, да, хьажал. Поэтому любой чиновник, запомните, он ограничен инструкциями, правилами ограничен. Ой, стой, мы можем делать, что хочешь. Я могу утром не выходить, спать могу. Он не может это делать. Он не может ничего придумать. Поэтому с него надо спрашивать: «Алё, у тебя вот такие, а где пришли?» Отчёт ял цун. Обязанность, отчёт ял цун. Хьахатта деза. Тахан вай хьакхаьча положени, из бехке, вай дешаш бехке да. Вача бехке. Аз да хӀирий бий, вай моастагӀий, вай вахаш бий, вай якхин багӀий, вай вахаш. Цига дац шоана из мудар. Цига багӀа гӀалгӀай бий. Цар яхар, хӀанз бархӀ бетта, ийс бетта цига болх беш, цар новкъостал деш дийлаш да со, цига багӀа гӀалгӀай бий цар, цига вовзаш ва шоана. Цар яхар, свет хьайоагӀа тхога. Газ я тха, яхар. Тхона йоагӀаш социальни помощь хӀирийша хьало. Ай, хӀирийша хьало даже полностью, да? ХӀирийша хьало. Газ кхы вайна бувца, хӀирийша хьало. Казалось бы, цӀагӀа хьабаьхка, дукха бераш дий, трёх и более детей. Тебе приносят, домой отдают они даже. Не просят у тебя ни деньги, не просят, ничего не просят. Ай, золам бахи, да, маца, вай гарга нах ма дий вай. Бусалба нах ма дий вай. Кот вешкан, аш хьада вал. Ай, слушай, мича яздаьд хьал, а сан каьхат а хьалой, со вайна аш дӀадала деза, аз алдон да. Каьхат. Бумаги нет такой. Дог лазаш хӀама бац, Ӏалам хӀама бац. Вай депутаташ, я тӀехьенца бац. Ай, вай бийцаш я. Ай, вай бакъаш. Ай, вай халкъ, дог лазаш вай бар бийци хар цар. Вай цар бийци. Да. Цар лаз деза, да. Хьанца же шоашта пенси мел лакха дар цар. Ай. Пенси цахан мел лакха. 45 тысяч рублей пенси оттадир цар шоашта. 25 рублей детский пособие цар чакхдоаккхаш. Эй, гӀалгӀай патриот, гӀалгӀай бусалба саг да веший. Ай, астахан шоана бувцаш, Дудаи вож, Дударари вож. Ай, явно шайха селхан ачулки баба, шуга лев бабаш. Лев бабаш. Молодец. Я циркин стон хьабаьхка, сужа ахайша, ахай ну чикуна. Ай, фу нах больше, я вообще сам... Сумац аз сен. Наш делби, наш дагалц ца. А? Лёбел, шина лёбел. Заходишь, эжи муба нах боацаш, къам хургдац. Ай, вай бийц, эжи муба нах боацаш, и мохк бац, хьаьнал шу цу мо болча нах. Ах мохк, хӀама яхка, дай бехка, дагӀаш да вай. Эш. Эш нах ба уж, эш мургаш ба уж. Тахан е меттиг тахан хьаэтта яр укхазашта. Тахан хьаэтташ укх меттиге, тахан хьагуш баьхаб уж. Тахан е меттиг вай укхаза юрт дахаш, аз кхин оалаш, укхаза юрт вай дахаш цхьа цо эккуртуш нахага. Е аьлла дӀайохкий, цу еккура цар бихьан. ДӀаехка има цар хьаш баьхаш мара цо вож дихьан. ТӀаккха бед тахан хьагуш баьб уж. Ер тахан хьагуш баьб, бахьан оттара да иштта. ТӀаккха вайна уж нах вайна ховш хила безаш ба уж малаш. Каждый вар зрительно иштта ховш хила везаш ма вий. Цар фу дар дий, цар мала дерг дар дий. Да, да, да. Рекламный плакат. Да. Хьалтур дий. Уж хьалтӀега бахаш уж нах ба. Уж хьалтӀега бахаш уж нах ба. Берса юрт хьалтӀега вале вай юкура сана, герой нации. Забываем мы, забывать давай. Прощать давай. Ер хӀара сага хӀанз хьадеш къамаьл дог лазаш къамаьл да, хӀама дар йоах. ХӀара саг, маӀа мел вола саг, ер тахан ер хала хеташ, из барт хьадаллалца, ер узал деран, вай хала долаш, бахаш ма ва саг. Хьал бар ва, вах бар ва. Сатем боацаш. Сатем боацаш. Валлахьи, биллахьи, тиллахьи, Ӏовижаш наб хьакхетача хьалха утилиош Ӏочуваьле, цунтен Ӏочуваьле, цар хӀуша, мел валийли. Наб хьаьзкадеш, Ӏуйрен ламаза хьавотташ хьатма йоах. Из хала дий хӀама. Ну, тахан хьавоттадаьд иштта. Тахан вай нах ца хезаш, ӀаягӀаш хепаш. Е вай къонахий ца хезаш. Е уй бехк бахаш бола наха нах ца хезаш. Ах миллион сов нах бах, юрт цхьа юкъера мара кхы, е къонахий нах юрт къумехкира. Ах миллион наха нах бац, из цхьа юкъера ва. ТӀаккха тахан ший мел вола саг, хьаг вар, вах вар, кхал вар, маӀа вар, дог мел луш вола саг, укх мехка диван. ХьагӀатта, араваьнна. Е меттиг, е вай хьанисте йиш йоах, хьанисте саг шу вай. Саг вагӀа шу вай. Васти, ер хьалха гӀадбаха ба хӀирий, ер хьалха гӀадбаха ба нохчий, ер хьалха гӀадбаха ба. ТӀаккха хӀара вар шу ший цӀагӀа вагӀа, вай дар хьалха диван, страдать деш латтар. Вай орца валаш. Хьамда йохк вай. Из яхь йолаш нах хила деза вай, яхь йолаш. Из яхь йолаш хила деза вай. Валлахьи, деза. Валлахьи, хила хьамда. Дузло дац, ал дузло диве. Алла хила хьамда яр. Алла диван яхь йолаш сага. Хачи, хьал йолаш маӀа сага хила хьамда яр. Динина чо хила хьамда яр. Вот. Валлахьи да. Хьал, шоай могаргьяц цар вай сий, Аллах дир, вай сий дӀадаккха. Вряд ли. Вай хӀанз, вай арадаьнна децар митинге. ХӀанз цхьачар ма яхий. Из лаьтта хӀанз дӀаденна децаре, республика дӀайохкар, ай, фу ди воагӀа, хӀанз хачи Ӏояхкийта ва со, республика дӀайохкар. Бакъ. Тхона юртда наха, тхо бохата да. Правительстве дац, кхычахьа дац, кхычахьа дац. Шо грамотни нах дий, цача правительстве долаш, администраце долаш, кхыча структураш бохь долаш дола, шоана ха деза цига мел деза дола хӀама. Да, мукъа мишта вагӀаш, мукъа цу сагаража кулг яьнна, цхьа мукъа ял дий, ма. Ха дезар, яхь йолаш, шоай наха, къаман дола нах дезар, шо да дийша нах. А, хӀама хацар чакхдаргдац. Нагахьа санна из тийшар, из лаьтта. Из тийшар лаьтта. Цу хай дош мел аьнначун, ара мел аьнначун, йист мел хинначун, подъезд со дӀадекъа деана хинна варе. Оши диган латт дар вай, ха ховш из. Из ха ховш оши латт дар вай. Хацар бакъ дац. Бала бац, бала ца хилар, бала бац, а дац аз цунах. Яхь яц, а дац цунах. Яхь яц, а дац, да, да, да. Элементарно хӀама да из. Нагахьа санна геши саг. Лаьтта къайса боху нагахьа санна. Ер вай харц лой кхой нагахьа санна. Декъала, хьаса, Ӏовра гуча харц мел а дийца, из тара вийсу тӀаккха. А фу де веза цу тӀаккха? Хьо фу де веза, Ярусалиме дӀаваца фу де веза? Я харц бу боху, шу са вийти. А харц бу, а бакъо тӀа деза, фу де веза цу, фийсу тӀаккха. Из ма алта. Из аз цу вали нагахьа, цу валаш, ай нагахьа. Ай цу харц бу сага дӀа ма оццу хатер. Цу харц бу сага тӀехьа мукъа ма вала со. Цунца устол дӀа ма ха. Цунца дӀа ма ха со. Из харц дӀа ма хайта аз. Бог, бог, хала. Низ уж сага улда оццу. Цунца тӀехьа оццу, да, ма. Валлахьи да. Хайдаш хӀама хацар бакъ дац. Я он хо. Хацар бакъ дац. Масала, гӀалгӀай вайнаха юкъе чудоагӀаш, цунца дог лазаш, цунца дахар ма дий. ТӀаккха бахан волча Дала массанега йоах: «فاعقلوا يا أولي الأبصار», уйла е, хьаькъал дай. Из вайна хьаькъал АллахӀа худидат уйла е. Уйла еш вола саг из харц никъ гӀоргвац. ТӀаккха тахан вай уйла е, вайна хьабӀаргагургдар хӀуц. Вайна бӀаргагургдар да, вай цу ваккха. Ӏумар, радияллахӀу ӀанхӀу, Пайхамар дӀаваьнначул тӀехьашка кхоалагӀа хинна вола халифа ва из. Ӏумара маьждиге, вай маьждиге, ший тӀавоагӀаш вола сагага хьатӀавеча, цунна жоп луш вагӀаш, цхьа воккха саг, иштта хала хьава, цу мо гуш хьавоагӀаш воккха саг хиннав. Хьакхаьча воккхача саго хаттар даьд цунга, ма дал мегадий, мегадий. ХӀанз ламазгахьа, кхыдолча хӀамангахьа хало я сона, вон волча хана ма атта дар. Са воӀ ва са, са воӀа хьакъ дицдаьд, хӀама дицдаьд сона. Аьлча, хьавехал воӀ, аьлар Ӏумара. ВоӀ хьавийхачул тӀехьашка воӀага: я, бусалба динга ва хьа даьга, воккха хинна къонахчун даьга хьажа важиб долаш хьакъ ма дий хьона, кхоачаш хӀана дац Ӏа? Я воӀ аз, аьлар йоах. Товра са нана укхо йоалаеча хана лай йолаш йоалаяьр укхо са нана. Со дунен тӀа ваьнна, со ца кхетарга хиннарга хана денз хьа, массахана Ӏоттар йора сона укхо. Лай ва, лай, лай хьавена ва, саг хургвац хьо. Со воккха хилла мел хулача хана, наха дешача хана дийшадаь дац укхо сога. Ер дий хьона бусалба дин тӀакхийваь вац укхо. Е цхьа ремесло Ӏомаяь яц укхо. Массахана лай, лай. Ес а ес, чу лелаваьв со. ТӀаккха хӀанз укхунга хьажа, товр со лай ва, укхо лелаваьнна, тахан хьажа дегӀо. ХьатӀаэцац сона, аьлар цо. Ӏумара дӀатӀавийрза, аьлар йоах даьга. Ӏайха укхун хьалха зулам дӀа а даь, тӀаккха укхунга пайда безаш ва. ТӀаккха тахан вайна зулам хьадет. Зулам малагӀа да вайна даьр? Вай лаьтта да. Из лаьтта вайга хоаттам боацаш, оалам боацаш, вайгара дӀадаьккха. Из лаьтта вай долга, цхьорой вӀашагӀкхийтта моттиг, Хашиев, Зангиев яхаш тайпа доагӀа цхьорой чу. Ӏохайша видео дий хьона, къамаьл хьадаьд. Цар гӀала, цу Форта тӀа дехьа яхача, 250 гектар лаьтта, цар лаьтта гича, цу юкъе дозарг а, Ӏохайша обращени. ТӀаккха оаха даже дий хьона цига хинначарга кховкхар, шо дий хьона цхьорой дий шо, даьдат, цхьорой тӀехьа лакхе гӀала тха яр ма йий, аьлар. ГӀалгӀай дий шо, Даьла вуллар гӀалгӀай ма да тхо. ТӀаккха гӀалгӀай да тхо цхьа яхаш хиннад, цхьорой да тхо цхьа яхаш хиннад, а вай лаьтта ма дий из, вайна. ГӀалгӀай да йоах цар. ТӀаккха лаьтта, цу лаьттача болх сона дика хов, болх баьб аз. Граница хов сона мичахьа, мел координаташ хиннад хов. Из хӀама тахан хьажал, закон, Конституци, значит, 3-я статья я. Народ нах бий, из йоах власть. ТӀаккха вай властя духьал гаьнаш вола саг фу оал вай, преступник ва-кх из, веций? Или превышение полномочий я цо, ший долаш доацаш дола, ший дӀаденна доацаш дола доал дий, лакхдоаккх цо. ТӀаккха вай дийна, вайна хьо гӀазкхашта юкъе вай дахар. Хотя же АллахӀа: «إن الحكم إلا لله», Даьла дар доацаш закон дац шоана, йоах, ну, вай укх юкъе дахар, вай вынужден да-кх вай леладе. Ага, шоаш хьадаь законага вайна бокъо хьаеннай, цу вай латташ вола сагага вай яхар де. Тахан цун бокъо малагӀа я, ший цӀа доаккха бокъо я цун. Хьога, сога ца оалаш, мехкага ца оалаш, ший цӀа доаккха бокъо я цун. Тахан я Мусал имам Ӏооттаяь укх юрта. Ер юрт дехка, маьждиг дехка дӀаваха везаш ва ер. Ер имам Ӏооттаяь вар Ӏа, из маьждиг дохкаш вахтаяь вар Ӏа. Ер Ӏооттаяьр ший меттага вар е, из мо ший меттага вар е, мохк лорабе Ӏооттаяь саг ва из. Из вайна дӀаоттаяь вац из, мохк бехке, лаьтта дехке дӀагӀо аьнна. Аз о, хьаяьнна саг дийса йовза ма йовзий вайна. На 1 квадратном метре, 1 квадратный метр тӀа масса саг дехар, вай лаца хургдехар. Ер вайна Ӏооттаяьр жожагӀате ма йий, на самом деле. Ерригача меттиге ехке-ехка, кхы юхатӀа. Сверху цу Путина гӀолла давление даь дий хой шоана цу шинне? Цунах цхьаккха хӀама хезадий шоана? Ажухан, цхьачар, да, имам Ахлу Сунна яхаш сона хезад из, Мусал дика хургда из. ХӀанз ер лаьтта вай дӀаденна децаре, вай республика дӀайоаккхаргья, къамаьл хьадайтад цар. Бакъ дац шоана. Ну, если мы эту не отдали бы землю, Ингушетию присоединили бы к Чечне, бакъ дац шоана. Иштта атта яц шоана присоединить. Есть Конституция Российской Федерации, там написано, что любые вопросы объединения, изменения границ решаются только на основе референдума. Вот если вай духьал даьнна децаре, тогда точно объединили бы, потому что, ну, ер же, может быть, ер же Махьбет бан миш везде. А тахан е, тахан саго вай объединить дац шоана нохчашца. Мишта дергда цар объединить, если даже иззал вай кусок хьаяьккхача, иззал вай духьал даьлча? Объединить мишта дергда цар? Хьан дергда вай объединить? Каьхат подписать де дезаш деций вай? Нельзя, дайтаргда цар вай подписать каьхат. Цудухьа къамаьлаш да шоана. Наоборот, вай духьал даьнна децаре, у нас было больше шансов, что нас объединили бы. Со нохчий вежарий ба, со шучой ба нохчий. Со нохчий дукха беза, но со гӀалгӀай ва. Со гӀалгӀай ва. И пока Ингушетия в Конституции Российской Федерации, она существует, я буду в Ингушетии. Шоай безам бар йохаергья цар, йохаеча тӀаккха кхыча тайпара къамаьл да. Но тахан йолаш я из Ингушетия, йиталаш йолаш мо. Цун доазув да, цун лаьтта да цу Ингушетии. Ший долаш мо. Да, со нохчий духьал вац, но со гӀалгӀай вий тахан. Ший-ший паччахь вий, шин паччахь, шин доазув шийрдеш воал, со а воал сай дар шийрде. Кхоана со, например, муталаб ва шоана сага, который гӀалгӀай вий, который скажет: «Пригородный район хьачакхйийла вай». Цун тӀехьа вукху со, цу сага. Потому что вай лаьтта ма дий из, деций? Или тоже могут сказать, вот нохчий ма яхий, 34-й год карте ер территори тха хиннай. Да, действительно, 34-й карте территори шун хиннай, действительно. Но мала ваьхав цу территори? Беной баьхаб цига, чӀеберлой баьхаб цига, чӀинхой баьхабий цига? Баьхабац. Цига цӀечой, мержой баьхаб, булгучой. Цар тахан яккха, тхо нохчий дац яккха царна. Тхо гӀалгӀашца да яккха. Поэтому этот вопрос снимается.